Skangthaoh aini YouTube channel nai tongnai joto no khakchangmo kautma yaphaihphi ou. Tini yo khe sal kholpheh bama, January bosi 2026 chung souhphai ye thanngphi ha, joto kraoh kaham tongpai khna hima choung ou. Abo dei khe tini yo kautma se nhalai ma le joto kaham khe khnaruhlai di hing phano palma saingphi ou skangther wo. Joto siyanai nangmo bai khamakha silenai nangmo ma kautma se. Abo le tma sing khe chung joto si ou, Bru Joaing Thoh Young Bru Association hingmo ma chung joto khna khna. Ada ni para le tong phano tong khna, akhe ada le member pho se ong nai. Ada le dol busing ye tang tongnai phano tong nai. Joto tini yo, joto no sirimo sei bo khe. Miya phuh wo Young Bru Association Central Committee bai hing khe Regional Committee ni tuithinai rao khe ye Monu, Dholai district ni Monu revenue dak bangla wo keha meeting chung khelai ou. Boro wo kaham khe naisnam ye salaimo wo khe, bodei khe chung kautma baihkhouh ri ha. Taoh le baihkhouh ri ya khou, aro pho buskang, YBA ni kthum ktor conference wo chung bodei khe kau sakhlai nai hing ye joto no sirimo tong ou. Chung aro salaimo khe bodei se, chung si ou, abo se khosning skang wo bo chini Young Bru Association YBA hing ye bahchamo bosi 33 ka ni ong ye thanng ha. Hing khe ba phano baluh ha. Are pho tini krung ye uang tring khe chung kaham khe phano hinglai mai ya khe ong ye tongmo no nai ye. Bai, samung tangnai khe ba le gbangma saha saha tangpai mai ya khe tangnai ong ye. Khuiphi ye keha kenoi khe ba le salboi, sapheh ye phi ye phano samung nang ye mai ya hing ye, sapheh phi ye phano tongphi nai tong ou. Tini kraoh kaham ong phuh khe ba le YBA no keha phano samung nangnai phano kroi. Are pho nouhsingkhor wo bipot klái ye thanng phuh wo klum ksa beng tai, brouh kma mdong ha, phayang thanng mdong ha, je jama beng jati bai buheh mdong ha phuh rao khe chini YBA ba buktui tongpai. YBA le ong kobodei phuh le nuh ya le. Are slei, Bru ni YBA le skam ni YBA dei long ya le hingmo dei ma rao chini thing yo kau baihkhouh sa ye phaimo rao nuh ou. Hing khe je YBA wo tang ye tongnai rao le mung kaham menai le mai ou, are pho sapheh yagmo, sahka te yagmo se gbang ther mai ye, je brouh jromsoi ye tangnai pho se tangsuh mai ya khe ong ya naima hawang se ong ong tongmo nung ba wo. Tini yo chung bodei khe ye kau baihkhouh ri lai ha, baihkhouh ri nai, chung bodei khe ye kau chounglai ha. Aboro wo chounglaimo khe, para boi yo chini Bru para je thing zaga wo jan jan primary unit ma tong nai. Abo primary unit no nainai ni khe ye regional committee hing ye ma khathoih nai. Hing khe abo regional committee no nainai khe ba le central committee, abo dei khe ye chung ong nai. Hing khe ang YBA ong ha pai ha, ang YBA hah ya pho ong ha pai ya, ang ya man ta le chung bodei khe khe nai hing ye ma chounglai phi ha. Je chini Bru Joaing je thing para primary unit boi, primary unit kroima rao khebu primary unit ma tong nai. Hing khe primary unit boi yo khe jan jan ni member fee phano chung ma lalai nai. Hing khe abo member fee lamo loge loge no abo brouh YBA member ong nai. Hing khe bini thing yo identity card, I card hingmo bung mai nai. Abo bai kheno hingmai chámai ya, kthoi kthang dong ha, rao ya boi ya nangkhruh nai je ama tong pho chung. Taoh le skang sung le ma le, bung ba YBA member de member ya hingmo chung ma nailai nai. Bung YBA member de member ya, YBA member no ong khe chung nangkhruh nai. YBA member ya, YBA wo hah ya hing khe ba le, chung abo no le gbang sikhruh mai ya ong nai. Hing khe YBA abo dei khe ye member ongmo ni primary unit phano bini mmung ma tong nai, regional committee yo pho bini mmung ma tong nai, hing khe central committee yo phano bini mmung ma souhphai nai. Abo dei khe chung ma khe nai. Abo ong sing khe, tini Bangalore wo thoi tong pho, Chennai yo búthaih tong pho, Gujarat wo kma ye tong pho, chung abo brouhha ni le YBA member sei, bini member, registration number, bini I card number khe asa sei hing ye chung si khe se, o bung le chini brouh no le, chung sikhruhmo brouh no le hing ye chung bung no ma cheih nai. Cheih nai. Are ya mani anta somani, kraoh kaham tong phuh khe ba le YBA no cheih ya. Chápai ya nungpai ya khe, arao chuh bai khe tongtho cháthang tong phuh khe YBA no samung nang ya, gbul pho gbul singphai ya, rangkhau pho nangkhruh ya. Salha pho YBA ni bai ye samung pho no tang ya khe ong ye. Tini thoitouh thangtouh bipot phi khe ba le ang pho YBA no, ang pho Bru Juaing, ang pho YBA sei. Ang no le nangkhruh nai kroi le, being no le nangkhruh am le, ang no pho nangkhruh phaira ba hing ye ong thanngnaima gbangma tong ou. Aro bai abo ong ya ong nai panda wo, bai, joto pho kaham khe nangkhruhlai mai nai. Ang nangkhruh dei nung pho nangkhruh khe, nung nangkhruh dei ang pho nangkhruh khe, joto bahla taohsa le chung chasa phaima hawang pho no tong ou. Abo no nai ye chung bodei khe kau baihkhouhlai ha, taoh samo, joto para boi ni Bru joaing broi pho kla pho chung YBA member ma nai, I card ma la nai, number nang khe chung mang nai. Abo dei kheno brao regional committee tola wo ong nai, regional committee khe ba le headquarter central committee ni tola wo ong nai. Abo dei khe ye je primary unit para wo chung YBA tong le hing ou, are pho keha region wo pho gbu yang sing khe abo YBA kthoi ong nai. Khuiphi ye region hing ye chung khuikhlai rimo gbangma tong ou. Abo region, je jama region phung thou, abo central committee bai mungha pho krunglaimo kroima ni, primary unit pho kroi si kha, region pho kha le ri ha, are pho samung pho tangmai si ya, tang pho tang si ya khe ye sring sring khe baira thanngnaima, abo dei ma no pho chung sikhruh si yang nai buskang le. Je primary unit, je jama regional committee, je headquarter wo krunglai ye, bulai ye, tini rangkhou poicha pho krunglai ye tongnaima abo mang se chung sikhruhmo regional committee ong nai. Taoh chini YBA regional committee gbangma khupor pho mai si ya, tangpai tong pho si ya, tang pho si ya, MLA tong ou, arba le mungha pho meeting, sitting, samung hamung mungha pho maithao si ya khe mo jama pho gbangma tongpai ou. Abo dei ma no pho chung buskang le ma sikhruh mai yang nai hing ye chung bit mi ya phuh wo ma chounglai ou. Are ong baoh wo tini yo buskang wo samung kaham khe chung tanglai nai nang ou. Tini hanouh se sainglai phi ya pho YBA dei khe jati yo tuithelai tongnaima kaham hamya je jama bipot klái phuh rao wo cheihlenaima panda pho chung nang ou. Bru joaing suh chung kau ba ha nang ou. Bru joaing suh chung khupor mailai nang ou. Bru joaing suh chung cheihlenaima tong baoh wo. Bo YBA khe Bru joaing no tuithenaima dol ong baoh wo tini chung bodei khe kauma khelai mi sei. Are ong baoh ye buskang wo le nung raohya klái ye thui nang ye tong pho, nung YBA ni member ong ya ha sing khe chung nung no cheihmai si yang thanng nai. Nung sasaoh je nung bujongmo dei khe nung zai ongma thanng nai. Je para wo primary unit kroi sing khe abo para ni brouh raohya klái tong pho, chung no sa hing pho, chung YBA no sa hing pho, chung pho gbang cheih yang thanng nai. Chung pho cheihmai yang nai srai prai. Ma mi sing khe, samung nang phuh wo mang se nrao cheih hing ou, nang yang phuh khe ba le samung nang ya, abar khe le ha le drao mai ya, abar khe ha no tuithelai mai ya, abar khe ye. Sur sa sing khe ang YBA keha tangnai ong ye tong ha. Nrao ni para khe bo YBA primary unit pho kroi, YBA se kroi ra. Nrao ni para wo bipot kláimo le ang no soh sa hing ri, sa hing ri ye ang no nangkhruh tong ou. Ang bipot klái thang phuh khe nrao thing le mungha dol kroi, primary unit kroi, mungha YBA kroi, joaing kroi ba ye, nrao le nangkhruh nang ya, abar khe longmai ya. Nrao pho no ma nangkhruh nai, ang pho no nangkhruh nai, chung pho no ma nangkhruh nai, nrao no, nrao pho no saoh no ma nangkhruh nai, abar khe se chung ma hing lai nai. Tini skam ayong no chung sur sur salai ou. Brao le thui ho, raohya buya klái ye thui ri ya ni nang tong pho, blood donation tong pho, skam rao le group phai khe ri phailai ou hing salai ou, chini Bru le ri ya hing ye. Bo pho aro no. Tini buskang le nini para wo thui ri ya naima nangnai brouh tong mi sing khe, nung nini para ni joaing se ma ri nai. Aini para wo thui ri ya naima nangnai tong mi sing khe, chini para ni brouh no thui ma ri nai. Chini para ni brouh le krimi ri rao nai kroi, hing ye nrao ni para brouh no khe thui ri ra di hing ye hing tong khe, bekhe ongpai nai abo. Sasaoh khe ba le krimi youhphi tong ha, je kri ya khe ba le riphi tong nai, abar khe ye. Aini para ni brouh thui nang ye tong sing khe, aini para ni brouh no ma ri nai. Nini para ni brouh thui nang ye tong sing khe, nrao ni para brouh no ma ri nai. Kau khe, chung, nung pho ang no ma nangkhruh nai, ang pho no ma nangkhruh nai, ma cheihlai nai, bar khe se chung ma khe nai buskang wo. Aro ba ye, taoh chung joto si ou chini YBA Tripura wo pho tong ha, Assam wo pho tong ha, Mizoram pho tong ou. Chung samung je cham dei tanglai ye tongmo, are hing pho bangmo sing ching ye chung kau khnamo le, je tang ye tongnai rao ching yo kau ma hingmo le, tang ni bo youh ya, hing ya ni bo youh ya. Bipot klái ni khe ba le bangmo sing abo YBA le yak pai pai ha pho se sing ya ma brouh. Abo se bung bipot klái ya bung no nangkhruh nai kroi sing khe, ongko YBA pho are hingmo se bung kau sa thai ong ye thanng ba ye. Chung buskang wo le je brouh member rao buya ma brouh, abo dei ma no le chung cheihmai yang nai. Taoh member buya hingmo khe, sur sa sing khe, nouhsingkhor wo masa baka tong ha, aboro wo joaing tongmo khe keha ong sing khe, bung no member mang nai, abo je member ong ni chuh ya ma le, abo bung member ongmo bai no chung ma nangkhruhlai nai. Ang sa ni choungmo khe, chung sa ni choungmo khe, nouhsingkhor wo joaing khrouhnoi ong tong ha, khrouhha pho YBA member wo hahsing ya. Keha wai joaing tong ha, keha pho YBA member pha sing ya, chih pho chih ya, bu pho bu yang tong ha. Raohya buya klái phuh khe ba le bung nang tong ha sing khe, chung abo dei ma brouh no nangkhruh mai yang nai. Hingmo ma no tini yo strong khe ye joto no sa ye, ang nari mchuphim song ha. Are ong baoh wo, chung pho being ni jati no mo dei khe jati kchu ong nai sing khe, nangkhruhlaimo kaham chung nang nai. Taoh wo je bojama khaoh bai yo samung tang ya ma brouh le si pho no sinai ya. Hing khe ang saoh keha le ang personal, social media wo samung tang bai ye, raohya kláinai bsa ha chini bru wo bang tong, bsa ha nangkhruh nang ye tong, sapai mai ya. Aboro wo nangkhruh mai yang sing khe, bangmo sing brouh kau ya lam ya sa thanng ou. Ongko YBA pho areing sle. Being jati se YBA pho asama ongphim le, chini YBA pho asama kroi phim le, rao hing sa ye thanngma bangma tong. Aro ang kau pherao mchumo le bo se. Nung khe bo bisni pho ya, pai pai ha pho se sing ya, rangkhau kho pho nung khe nangkhruh sing ya ongphi ye. Nung bipot klái phuh khe ang no khe ba le aini tong kroi, aini nouhsingkhor joto suh chánai nuhnai che ka pho nung no rikhaoh ri mchu ou, abo khe le onglai mai ya. Ang YBA hing tang tongnaiha pho, nung YBA hing tang tongnaiha pho, nung no pho keha bai beton khaoh pho ri yagmo kroi nung no. Khaoh pho ri yagmo kroi ba ye, joto pho chánai nang tong ba ye. Ang sa ang tangmo bai, brekhe ye joto ha manang no rang ripai mai nai, nangkhruhpai mai nai. Sur sam se tini yo ang himala ang sam no sam ya joto. Chung je tang tongnai rao no sam kau se. Are ong ba ye tini yo ang joto no kchaih mchu ou. Je jama para wo YBA primary unit kroima YBA khaya khoma YBA khalai di. Abo dei khe no regional committee ong nai, regional committee ni chini headquarter body bai krunglai khe ong nai. Lagama ni being bai bulai nai phuh khe YBA, YBA hing ye kthum ye tre ding yo khe maithao ya khe phanma, abo dei ma chini YBA hing ye chung tre le hing si ya. YBA hing khe identity card nang mang nai, para wo signboard nang, committee seal nang khe ye purbe ni khe mang nai, are ya khe tre le bru ongmo the bai le ang YBA se, hing ye YBA no mung hamya ma khe yang nai buskang le. Hing khe abo dei ma tongkhruh ya, sikhruh ya khe ma brouh no le chung pho no, si pho no sikhruh mai yang nai. Hing ye joto no tini yo pal saing ye ma kchaih msong ha, ang sa ni choungmo le kauthai ha chouh bai sa sing khe, nung pho no ang no nangkhruh di, ang pho no nung no nangkhruh nai. YBA pho no nung no nangkhruh nai, nung pho no YBA no ma nangkhruh nai. Ma mi sing khe nung pho bru joaing, ang pho bru joaing ba ye. Chung kau bahala khe ye, chini bru no bar khe khe se snam mai nai. Taoh thaoh souhmo ang the tre thaim chumo khe. Tini bru broi, bsai no bera ye company khaih thanng ou, bsa no bera ye company khaih thanng ou, bihih no bera ye tre being broi no la ye thanng phuh rao wo pho YBA no sa hing ou. Abo para wo khe YBA kroi, je YBA tongmo para wo khe sa hing ou. Je abo YBA tongmo para brouh rao, hor sal khaihgrom pai ye manai tunglai pai ou, zaima khelai ou. He bodei ni somoi yo pho, choungmo dei khe tangmi ya khe YBA no saphi ni se khroh khroh khe saphi ye tong. Are ong ba ye bodei ma buskang le chung manglai yang nai. Nung pho YBA mang nai, ang pho YBA mang nai. Nung pho ang no ma nangkhruh nai, ang pho nung no ma nangkhruh nai. Abo ong khe se chung bihih khaihmo de, bsa khaihmo de, raohya kláimo de, je jama de chung kaham khe nangkhruhlai mi nai, khupor kaham khe mailai mi nai. Jati yo taoh sisala haba kaham wo souhphai mi nai. Cheihlaimo takhum khuh kaham krunglaimo chung taoh sa tong mi nai hing ye. Joto no se ma khnam sa nai, joto no khakchangmo kamo souh khakchang ha.